اے نار، ٹھنڈ گٔے زِ گُلزار بٔنۍ زِ ابراہیم علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ اے نار، کیازِ بنیوکھ ٹھنڈ؟ دوٚپُن، بنہا نا، أہنٛدِ جبیٖنِ اطہرس منٛز اوس قٕسمت چمکِتھ نوٗرِ حضرت محمد رسول اللہ۔ دپان، یہِ نوٗر، نوٗر منتقل گژھان، أمسك الشارع وأباه، وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل۔ یہِ نوٗر ووت کوت؟ حضرت اسماعیل علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِس جبیٖنِ اطہرس منٛز۔ ونیل ابراہیم علیہ السلام، حلقہٕ مبارک چھُنہٕ ذرٕ برابر تہِ اثر گژھان۔ شراکھ، ژٕ کیٛاہ نہٕ اثر کران؟ چٲنۍ کٲم ہے ژٹُن تہٕ خوٗن والُن، مگر اسماعیل علیہ السلام سٕنٛدِ حلقہٕ مبارکس کیٛاہ چھکھ نہٕ ذرٕ برابر کران؟ دوٚپُن، کرٕ کیٛاہ اثر؟ دوٚپُن، اسماعیل علیہ السلام سٕنٛدِس جبیٖنِ اطہرس منٛز اوس نا قٕسمت چمکِتھ، أہنٛدِ جبیٖنِ اطہرس منٛز اوس نوٗرِ حضرت محمد۔ آدم علیہ السلامس اگر پروردگارن توبہٕ کوٚر قبول، سُہ کوٚر بہ وساطتِ حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر نامِ محمد را نیاوردے شفیع آدم، نہ آدم یافتے توبہ، نہ نوح از غرق نجینا۔ اگر رب العزتن یِہٕنٛدِس خاندانس رٲچھ رفاقت کٔر، سۄ کٔر پروردگارن بہ وساطتِ حضرت محمد رسول اللہ۔ نسبته ومنتماه، فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية۔ دپان، یہِ اوس تارکن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاة۔ نسب تحسب العلا بحلاه، قلدتها نجومها الجوزاء، حبذا عقد سؤدد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء، وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية۔ دوٚپُن، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، پروردگارن اوس ایامِ جاہلیتس منٛز تہِ پروردگارن اُہُنٛد خاندان غلطہٕ نِش محفوظ تھوٚمُت۔ یِم ٲسۍ نہٕ اَمہِ ساتہٕ تہِ بُرٲیَن قریٖب گژھان، بدکٲرٮ۪ن قریٖب گژھان۔ أورد زين العراقي وارده في مورده الهني ورواه، حفظ الإله كرامة لمحمد۔ حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِ وسیٖلہٕ۔ آباءه الأمجاد صونا